Bap-bei lok, ma-bon lok, tomaidu mui urgent icche hi hoi Facebook live-ot ejanar uddessoan olode, amar moddhe durbhagyobosoto hi hoi, hiju manye, hiju netai ama Changma Hajongunore, 75 hajar Changma Hajongunore hinguri bar guri diba, sei hamanot lagi agon. Te iyen bari dangerous, ebong iyen amatte dibe jadotte onek durbhagyor hoda. Jai hok, te sigun honna ikkunu, te tarare hitte pinpoint gora or ebong hi karonan, hi tarar against-e hi evidence age nahi ba sobut age nahi, siyeno jani jana proyojon age. Te bap-bei lok, ma-bon lok, sei manuchunore sinhito guribar alottedi mui tomaidu ekkena ei je illegal census-anor demerit-ani age, disadvantage-ani age, ba ami jen hi duk pebong, sei jinissan jane dibar ekbar aro monot tuli dibar sang. Othoso tumiyo hobor po, te hoito hiju manye hobor no pe paron, no buji paron, senette mui arekbar hi hoi bekkuno idu iyan jane dibar sem. Pottom mui mone goronge, amar moddhe 30 hoite 40 sotangso, percentage, manuj bibinno karone hagoj potro nei amattun. Jini nahi census-o somoy, ei census-anot khas kor maga or amattun. Ta se Form A, Form B, tumi dekko, jodi digi thago, sini highly private document, intrusive, iyen, mane nijosso personal document, ini right to privacy ekkan fundamental right ikkunu Supreme Court-e hoye. Ta sini do magodon o magodon, sini gorana poredi, pana poredi, hi obo, siyenor bhoyabohan do age sangadi guri. Te pottom olode amattun documentless manuj hoito 30 hoite 40 na se ugureyo on percentage-o. Te ikkunu second olode ei illegal census-anot agogodo jedokkani census gora oye, hono din ami sign di no pei. Ja ligilak column-o, form-an anyon, column-un buri burai enumerator-bo ta dokke te jargoi. Hodo somoy idikke oye, gamburo member-une, murubbi-une, tara nijo gorot boine boi manuchunore dagine dagi ba no theleyo, tara ja hobor pan itto hudu mui-uneyo guri don. Seniyo onek oi, ami nije degi ecche. Te iyot pottombar ei census-anot olode sign gora pore. Goro head-to ba jibe respondent, jibe mane borer form-an, te hamakkai iyo ora puribo. Te usually census-ane demand gorette household head-to, head of the family boi, mane iyen iyot. Te sign guri par ebong enumerator-bo sakki dibar siyot ta sign-oi thebo, jibe form-an bore buri der. Ebong supervisor honna age te sakki dibar. Aro hedokkani document-ot te attest guri dile, supervisor-bo attest guri dile ba enumerator-bo attest guri dile te siyot iye entry or. Te jai hok, ikkunu ja ligibong ami, jehetu amattun document jini magodon sini bekkani puro dome di no paribong. Te dileyo mora, no dileyo mora. Nei gurinei huttun dibak. Jene chitta ugure kor bekkanit nei. Te je purona bap-maun ecchon, atte bor-maun ecchon. Se document-o basis-e jara agon, ikkunu nadin pudin ba po saba, siunottun hoito purona 64, 69-o document nei. Te sini huttun dibak tara? Te hintu ami je sign mari pher, sign mari pher, te siyen ami ar hi nang hoide ama biruddhe gelo goi. Hille judi siyen iye guri gurai, form-ani bekkani data neli nulai. Iyen bile idukko ha onnei bola manuj agon. O ma, iyun sale beaini bhabe ecchonne. Accha. Ta sorkare hi guribo? Beaini bhabe ele do tumi nana law hi nang hoide violate goccho. Tumi idu thei nw pariba, notice dillo. Te hi guribo? Te document debatte holo ami deyo nw paribong, nei huttun debong. Te tahole se manuchun thebak hi guri ama manuchun? Te ami court kacharit gelong ai. Te hoi jone jeba? Hudu hiju manuj agonne, India noi, India noi, hajuru mujuru guri han. Hono rong posa paun porade jai. He? Ghor bari yo hi nang hoide hudukkunor tuli nw atton. Nana horoje iye, osuge besuge, osuk besuk porjonto sikitsa guribar tenga poije nei. Te se obostat ami hajar hajar manuj judi sanjurino hi nang hoide notice pei, tumi beain bhabe agot, tahole amar obosta hi obo? Honna bajebo amare? Bekkune miline 75 hajar Changma Hajonge miline mili ami seran bachan case chalade amar thermer oi. Te ikkunu ekko family, gorib dukki family, ami do hi nang hoide 70 80 percent gorib dukki, huri pojoj percent bodoi ami diye ko, ama manuchchune ama moddhe solodon de ai. Te tahole se gorib dukki aji sodongso manye hinguri hi nang hoide e court kachari guribakkoi. Te tara do dana ba iya, nigili hana bade hono upai nei. Te boya boyan olode bab belok ei sensasanor siyen. Te tumi mone gorong hi nang hoide buji paccho ei jinissan. Te jai hok, ikkunu bekkunor sidi, Changma leader unor sidi, gammuro unor sidi, Changma hi nang hoide je buji pare te sidi, je sunye te sidi. Te senotte jai hok, je si Joint Action Committee ekko age Changma CBO gunor. Siyot hi nang hoide bibinno organization agon, CRDO, Mohila Samiti, saipa, APCSU, ba CCRCP, Subimol faction. Te CCRCP amar hi nang hoide, ama faction o siyot nei. Thik age, jai hok. Paccho sobo organization e milinei mili tara 1 tarigot ekkan decision loyon je tara oppose goron bekkune milinei. Hodan olode ikkunu sei paccho sobo organization-ottun ekko organization-e 3 tarigot, di din poredi, 1 tarigot bekkuno loge hotte thaiyo, iyen hi nang hoide illegal, illegal census ami hi nang hoide no guribo. Borongso ami hi nang hoide delegation dibong ba ei bad bijer guribong. Thik age, siyen hi nang hoide jukti jukto. Kintu di din poredi emon hi oye, sorkarore hi arokkan memorandum dinedi, letter dinedi hotte, ami accept guri, readily accept guri cooperation otte tumi judi Changma Hajong hi nang hoide identify goro, iya, illegal immigrant identify gorode. Ar Changma Hajong somossyan somadhan gorode. Te Changma Hajong illegally immigrant identify guribak, te hubo Changma Hajong somossya somadhan otte jiyo. Te siyot hitte cooperation dena? Te ikkunu hodan olode arokkan mane bistarito jana suno bekkuno idu thoma idu hi nang hoide evidence. North East Live tumi bekkune seyo. On record hi nang hoide amar Changlangor DC sabe hi hui ekka hi hoi thoma idu mui iyen sune dung sang. Te report that report that there is a possibility of a special census to be conducted among some communities in Changlang district. So, what is the issue, sir? I think there is no issue because right now, no special census is. If at all it will be conducted in the future, everyone would be involved and all stakeholders will be taken into confidence. So, even we are constantly in touch with local Gaon Buras, student groups, organizations. So, as such, there is no problem. But sir, Te ikkunu DC bo hotte te constantly in touch with local gaonbura. Gaonbura une do thik age, tara jehetu government or appointed EAC through di tara jan, government eta gele tara jai, ja pore. Te bagi student ba CBO, ama Changma moddhe si organization jiun hor. Te ama Changma moddhe organization je sibot jikko sobo organization agon. A tara do hina hoide iye don, oppose gocchon. Te 3 tarigot resolution-anot je Subimol Babur faction of CCRCP iye gorer. That means tarai baji jano di. Je DC loi jugajugot agon tara ba administration no halloi jugajugot agon hono jon doi. Jen DC hor. Hitte tara accept gotton. Bagiune do hina hoide onyo songstha une tara oppose gotton. Te mane CCRCP faction, Dangu Subimol Babur faction no hina hoide te bodoi tara involve agon. Ebong student leader, student je union ba student organization. Ama moddhe student organization do bana ekko guri ham gore. Hajong community organization tara do ei levelot, se levelot hono ham no goron. Te student organization bolte gele ama moddhe bana APCSU, All Arunachal Pradesh Chakma Student Union. Te tar leader, president olode amar Drisho Babu. Te Drisho Babu at the same time Subimol Babu faction of CCRCAP-r, you know, the general secretary. Te iyen olode categorically DC-bo hotte student leader aro CBOs. Te jugajug age. Te JAC other organization une, JAC jara jara involve agon, except Subimol Babu CCRCP faction sara, bagiune bekkune oppose gotton, tara accept gotton bana. That mean student leader Drisho Babu and CCRCAP Subimol Babu faction-or president Subimol Babu. Tarai hina hoide responsible ei jinisanotte, ei illegal census-anotte. Te icche je umule hoi dilung mui tomare, amar hi durgoti oi pare ei census-an ole. Ekbar judi tara adot poregoi, amare hi negelan, hi hoidikke hi goron, siyanor hono porisima nei. Jara jara Assamot ago, tumi Assamot NRC-an dekko. Sadharonoto spelling-oi manuj hina hoide hidikke guri duk peyon. Goda family lokko lokko tenga horoj, ekbare no ole goda hoi bar je je peyon, manuj to jang muri jeyon doi siyot. Te amaro se durgutiyan obo ne na? Iyenotte honna responsible? Iyenotte ei dijon manuj responsible. Drisho Babu loi ar Dangu Subimol Babu. Te question-an olode tumi agogoto ekkan case hoito monot thei pare, udi pare. Amar di ekjon purona prakton APCSU leader ekkan case-ot, hina hoide tumi hobor peba se case-an. Mui nango no hom, case-anor bisoyano no hom. Siyanot tara ugure hodokkani allegation thanai. Legally karwai oye hiju. Te siyot bege hina hoide Changma uni, student uni, tara resignation makkon. Drisho Babu khub strongly resignation makke sigunor. Te tara resignation-o don. Te poroborti hintu court-e, competent court-e trial-o poredi finally tarare innocent declare guri peye. Tarar against-e hono sobut no pa. Ebong sei manuchchune ijjot sorubi tara hina hoide sittun sari ecchon doi. Ekkui do oyon, tara hono charge nei ar tara ugure. Te tara judi resignation don de oi, tahole Drisho Babu ar Dangu Subimol Babuyo resignation dena dorkar. Hitti karonan ole je umuli case-an dijon ba ekjon APCSU leaderor hoda holung, jara resignation duon. Tara judi, tara ugure je allegation ani elo, sini do individual allegation. Honokkan judi ondeyo oi, tara biyoktigoto, tara duk peyon, tara ugure charge thele thei pare, allegation thele thei pare, whatever. Tara do somajjore duk no lagan. Hintu ei illegal census-an judi ba belok ot oi, ami do goda Changma Hajong, 75,000 Changma Hajong duk pebo. Ebong bobissote Arunachalot Changma Hajong baji thagotte kothin obo. Te Subimol Babu Dangu ar Drisho Babu, toma idu hi hoi request. Ami jonogone tomattun demand guri de, tumi je incapable ebong tomar je complicity ei census-anot, je nahi DC sabe hor, thik exactly tomar nangani loi no loi pare. Hintu student organization bolte gele honna age? Bana APCSU, tar leader Drisho babu tui. Tore ami demand guritte. Ebong CBO bolte gele bekkune objection gocchon, ekmatro Subimol, dangu Subimol babur faction of CCRCP te objection no gore, te accept gore. Senotte tomar dijonoidu ami demand guritte, you own up your responsibility, moral responsibility. Ei je botched up iyegan, hi nang hoide, census-an, illegal census-an oye, iyen tomar darai. Judi ami somoi thagotte madi no attong, don ole iyen ulun ejo boyabo age. Te senotte tomaidu request, tumi jadi madi, hi hoi, resignation duo. Ar mui jonogonoidu request, tumi manuchun sino, ei manuchun hille judi hono sorkari hono dialogue oi ei bepar nineni, ei manuchune hi guribakkoi amare? Iyen do ami hor biye hinela ami, hi nang hoide. Te mui CDFI du, hi nang hoide, grateful. At least te jadi madi, hi nang hoide, PM Modi loi ebong RSS-or ei chief loi take up gurinei uri te, hi nang hoide, iye gocche. Te senotte no ole osubide ulun. Te mui, tumi aro ekbar suno, mui, hi nang hoide, tomare iyegan sunongor. There is a possibility of a special census to be conducted among some communities in report that there is a possibility of a special census to be conducted among some communities in Changlang district. So, what is the issue, sir? I think there is no issue because right now no special census is. If at all it will be conducted in the future, everyone would be involved and all stakeholders will be taken into confidence. So, even we are constantly in touch with local gaon budas, student groups, organizations. So as such, there is no problem. But sir, report that there is a possibility of a special census to be conducted among some communities in Changlang district. So, what is the issue, sir? I think there is no issue because right now no special census is. If at all it will be conducted in the future, everyone would be involved and all stakeholders will be taken into confidence. So, even we are constantly in touch with local gaon budas, student groups, organizations. So as such, there is no problem. But sir, Ei, te tumi nije sunila, digila, video-an paper-ot do iye, public domain-ot age, tumi sei paro. Ei student leader and CBO leader olokke dangu Suimol babu loi ar dangu Drishyamuni. Te hajei tara moral responsibility own gurinei uri tara oti sottor resign dena dorkar, jahate before doing further harm to the communities, Chakma Hajong communities. Thank you.